En Retired Colonel Tony Otoa, born 85 years ago. Pe onywala i Laŋo, onywala Masaka Technical School, ame kona man odoko University Muteesa the Second. Kan ere obedo camp a KAR, King's African Rifles. Papa obedo KAR. No, he was already one of those in the East African King's African Rifles. Ame a living in Masaka. Shortly adoŋ, lweny te dok atek i 42, ote kobo wa oko from Masaka to Bombo, kan a presently headquarters me mony i Uganda tye iye. So a few years later, ame papa wa owoto oko in what they call the North African Front, North African Axis, ame British. Yes, it's true, kwo mere otum. Report aworo, onwoŋo kotere dakatal ote dwogo. So, kwo mere otum i paco. I cawa ni, ambulance tye onwoŋo me okwanyo kome, pwod akelle i mortuary. Kop okene obino kobo cen nwoŋo ka obedo piny kede family mere, ento doŋ min ode dade oloko kedwa oko. So en gin a tye enno. Okay. Oto i paco. Okay. Oto i paco. Paco mere tye Boke? Boke. Okay. So, pwod doŋ mito ka obedo piny, ote miyo official communication nu doŋ oribo dogwa kede family. En obedo wi toŋ me Abwor. Okay. So, report to me en kop gin okelo to me en enu pwod pe akato? No, pwod pe oromo i cawa ni waŋ ame obedo piny kede family, ote miyo official report. Gi timere dakika 45 to 50 okato angec. Okay. So, in iŋeo kop ame mako to dano adit amono. Ni myero ka obed piny kede otino mere kede family. Atwere naka kede family doctor, we shall give official report. En Junior 2. Ame akwano. Ongora. Awinyo ba? Hello? Atye winyo. Aworo ni jo otere i Avento. Okay. Ka daŋ ote checking, ote miye da yen, ote kobo pe tye rac, dwok paco. So, wok i diko, te donyo oko, te bedo i nyim ode. Te kobbi dako mere ni, "Itye winyo bala iol." Te dok i ot, moro tuŋ ca abicel no, te wot buto. Te dok lwoŋo ni tere ka bicel. Te winyo ba imito ŋok. Ka doŋ en i ŋokkere no, kite en ado te kato kede en. Yeah, so, tamo briefly, kar report a wan pwod otye kede eno. En okene nwoŋo doctor kede family nyalo tye kede karacel bino medde wa icel. Tic tye available. It's your choice. The choice is yours. True. But it's as difficult as these days. Ame wun iteni kare tye i university, inwoŋo wunu problem me nwoŋo tic. Me wa kare i university, inwoŋo tic tye akura akura. And in the year where you want to be. So, after Senior 6, I mean, after Senior 4, ate wot Bukalasa, kwano cooperative. Thank you for watching Lango News Channel. Please subscribe for more updates.